Samueli wa hiri, muryango ni wa 24 na wa mwisho. Daudi anaathala at'u. Bwana akiatsukirirwa zhomu kahiri Aiziraeli na akimutsotsera Daudi akale kinyume chao, akimwamba, "Enda ukaathale o at'u a Iziraeli na Juda." Kwa vizho ye muthawali akimwambira Joabu, komanda wa jeshi arirokala naro, akiamba, "Enda kahi za mbari zosi za Iziraeli, kula Dani muhaka Beerisheba. Wende ukaathale o at'u, ili nidime kumanya kala ni angahi." Ela Joabu akimwamba ye muthawali, "Bwana Mulunguo naangeze k'ana gana o at'u, na uwe bwana wangu muthawali, uone kwangezeka kuko na dzitsoro mwenye. Ela kwanoni bwana wangu muthawali unamala kuhenda ut'u uno?" Ela zho arizhonena ye muthawali vikihenda nguvu kuriko zho arizhokala adzanena Joabu na zho zha makomanda a jeshi. Makiuka kula mbere za muthawali, machendaathala o Aiziraeli. Mavuka Jorodani, makipiga kambi ko Aroeri, luhande lwa kwa mwaka lwa mudzi uriwo deteni, kwenda upande wa Gadi, kwenda muhaka Jazeri. Gonya machenda Gileadi. Marihogonya machenda Kadeshi, kahi za nts'i ya Ahiti. Gonya makifika Dani. Marihombola Dani, makidengereka kwenda Sidoni. Ndo vivi hatha ngome ya mudzi wa Tiro, makingira midzi yosi ya Ahivi na Akanani. Gonya machambola kuko machenda hatha Negebu ya Juda, ko Beerisheba. Marihomarigiza kudengereka nts'i yosi, baada ya muda wa miezi 9 na siku 20, mauya Jerusalemu. Gonya Joabu akimup'a Daudi yo isabu ya o at'u. Kahi za nts'i ya Iziraeli, mwere muna alume mashujaa 800,000, enye kumanya kuhumira mishu, na kahi za nts'i ya Juda, kwere kuna alume 500,000. Baada ya kuathala o at'u, Daudi wabudzyika zho moyoni mwakwe akimwamba Bwana, "Nahenda dambi bomu kwa zho nirizhohenda. Ela vivi h'ewe Bwana, nakuvoya unisamehe makosa gangu mimi muhumikio, kwani be nahenda uzuzu zhomu." Na madzacha Daudi ariholamuka, neno ra Bwana rikimudzirira nabii Gadi, muoni wa Daudi, kwamba, "Enda ukamwambie Daudi, 'Bwana anaamba vivi, ninakup'a maut'u mahahu utsagule mwenga na riro ndo nirirokuhenda.'" Bai Gadi akimwendera Daudi akimwamba, "Vidze unahendza nts'i ya kwako ikale na ndzala kwa muda wa miaka 7? Hedu uachimbire maadhuio kuno manakuinga kwa muda wa miezi 3? Hedu at'u a nts'i ya kwako mapatwe ni makongo mai-mai kwa muda wa siku 3? Vikara lola, umanye ni jibu rani undironip'a, ili nikamup'e ye adziyenihuma ut'u." Daudi akimwamba Gadi, "Ni mashakani zhomu, richa hugwe kahi za mukono wa Bwana, kwani mbazize ni nyinji, ela usiniriche nikagwa mikononi mwa mudamu." Bai Bwana akireha ukongo mui-mui kahi za Iziraeli, kula madzacha gago hatha wakathi uriwokala udzapangwa. At'u 70,000 makifa kahi za nts'i yosi, kula Dani muhaka Beerisheba. Ela wakathi wa mudzi wa Jerusalemu, ili anonge-nonge at'u a mumo, Bwana wagaluza niaye dzulu za go mai. Bwana akimwamba ye malaika mwalagi, "Vinathosha, thinya mukonowo." Ye malaika wa Bwana were arungerere hehi na uwanja wa kusolera mutsere wa Arauna, Mujebusi. Daudi arihomona ye malaika ariyekala analaga at'u, wamwamba Bwana, "Lola mimi nahenda dambi na makosa, ela ng'ondzi zino zakosani? Mukonowo naukale dzulu yangu, mimi na nyumba ya baba." Siku iyo Gadi akimwendera Daudi akimwamba, "Mbuka wende ukamujengere Bwana kijaja cha kwambozera sadaka kahi za uwanja wa kusolera mutsere wa Arauna, Mujebusi." Bai Daudi akimbuka here Bwana arizhomulagiza kukirira na Gadi. Arauna arihotsuha matso, akimona muthawali anadza na ahumikie, naye achambola achendamuzamira ye muthawali, hatha kidhangu kigute ts'i. Gonya Arauna akimuza, "Kwanoni bwana wangu muthawali udzanidzirira mimi muhumikio?" Daudi akimudzigidzya akiamba, "Mimi nidzire niugule uwanja wa kwako wa kusolera mutsere, ili nimujengere Bwana kijaja cha kwambozera sadaka, kwamba wo ukongo mui-mui uriwo na o at'u ugome." Arauna akimwamba Daudi, "Bwana wangu muthawali, kit'u chochosi uricho unachona kinakufaha, hala na uchamboze sadaka. Mimi ninamboza zizi ndzao kwa ut'u wa sadaka ya kuocha, na vivi viya zha kusolera mutsere na gogo ra ng'ombe rikale k'uni. Ewe muthawali, mimi Arauna ninakup'a vit'u vivi zhosi." Kidza Arauna akimwamba muthawali, "Bwana Mulunguo naakukubali." Ela ye muthawali akimwamba Arauna, "Hatha bule, ujeri wenye nindavigula karakara na beiye. Mut'u mimi sindamwambozera Bwana Mulungu wangu sadaka za kuocha ambazo sizigarimikire bule." K'uzhona, muthawali Daudi akigula wo uwanja wa kusolera mutsere na zo ndzao kwa bei ya shekeli 50. Akimujengera Bwana kijaja cha kwambozera sadaka hat'u haho, na akimwambozera sadaka za kuocha na za dheri. Kona Bwana akigahokera go mavoyo kwa ut'u wa yo ts'i, na uryahu ukongo mui-mui uriwoapata at'u a Iziraeli ukiricha.